Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, ko e faahi tapu kua mole ne fakailoa ai he Fakatufono ha Amelika e mailogaaga mo e fifiliaga he Fakatufono Amelika ke mailoga e tuaga he tau motu ko Niue mo e Atu Kuki Ailani, ko e tau motu pule fakamotu. Kua maeke ai ke fakatutala mo e Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi he maama he aho nei, ke he tau fonoaga ne fakakite e ia haana tau manatu, ati hoko ai e mailogaaga nei mai ia he Fakatufono he motu ko Amelika. Pehē mai e Palemia ko e kamataaga he tau fonoaga ne fina atu fakamua a ia ke he fono he tau takitaki he tau motu he Pasifika ke he motu nā ko Hawaii. Mo e haana tau manatu ke he tuaga he tau motu he Pasifika. Kamata ki Honolulu, Hawaii, e fono he tau takitaki he atu Pasifika. So ko e fono nei, ko e fono lea tali mai he 2016, ko e mena mau e tau 2009. Ka ko e fono nei ne puna mai falu a tau mena mitaki ma e motu. Ka to fakalaulahi ni ha fakavalavala, ke iloa fakalaulahi tuga ni ne iloa e laulahi foki e mutolu, po ke ala iloa laulahi ia. E mafola ne kua moua mai e tautolu he motu, ke he mailogaaga ha Amelika ke he ha tautolu a motu, ka nākai ni tautolu ka pihia foki ko e motu ko Atu Luga. Lakina mai e tau mena nei ha ko e tau fakatutala fakalaulahi ke he fono ia. Ti ai taofi foki ha ko e tau manatu fakakite. Ati puna mai oti e tau mena nei. Ti fiafia au ha kua fai kitiaaga pihia, mo e mailogaaga pihia e motu ko Niue, taha motu pihia foki mo Rarotonga. Pehē e Palemia kua kitia atu ai he tau tau kua mole, nākai mailoga mitaki he kautū ko Amelika e tau motu he Pasifika. Ato fai mena ne lulutu ke he tau mahina e kua mole, ati fai hikiaga ke he ha lautolu a tau fifiliaga. Ka ko e mena mitaki ke mailoga e tuaga nei, ko e tau sovereign states. Mailoga e lautolu. Ha ko au e tagata ne maō e vagahau i Honolulu, ti ko au e tagata ne maō e fakakite manatu ke he motu ko Amelika mo e ha lautolu a tuaga ke he atu Pasifika. Ti fiafia lahi au ha kua mailoga pihia e lautolu, ti moua mai e tauteaga fakahiku nei. Mo e puleaga age foki ni ke he lautolu, kua mitaki kua mailoga pihia ti amanaki ke lagomatai mai e lautolu e fenoga, ke fenoga ke taute pauaki ni mo ia e Peresiteni e fakamauaga ia, po ke fakamatapeni e maveheaga ia ha Niue mo Amelika. Ti lahi e fiafia haaku ke he tauteaga ia. He magaaho nei, kua hafagi tei ka ha e tau pāhala ke he tautolu, ke he hagahaga he matutaki, po ke kau fakalataha mo e tau matakau lalahi i fafo. Ti tuga ia, taha ia e matakau lahi, United Nations, ha kua kitia mai pihia, ha ko e taha ia he tau tapikiaga, tau criterias ki loto he charter he UN ka, as a sovereign state, e motu. Pehē e Lilifu ko Tagelagi, kua mahuiga lahi e tau fono nei, kua fakalataha atu a ia ki ai, ke fakakite e tau manatu ha Niue, mo e kumi mitaki ma e motu mai he tau motu lalahi ia. Tuga nei, hafagi e tau pāpāhala ia, tuga ia, matutaki foki ke he falu a tau pisinisi lalahi he lalolagi. Tuga ia ka ha e World Bank through IMF ka. Ti lahi e fiafia ia haaku e tauteaga. Ha ko e mena tuai ni haaku ne manako. Tuga ni he fakatutala tau he kotofaaga. Ko e fakatū tokoluga Niue mailoga he lalolagi, so liga kua mafola ti ka ha vei, ko e vala nai mo nei. Tuga ia ne fono mo e tau ulu gahua. Ke o mai ke gahua auloa. Ko e ha i ai e magaaho ha tautolu ke fakamalolō. Hanai tau puhala, po ke tau pāhala kua mamafagi mai. O mai a ke gahua auloa, ke moua mai e tau monuina. Ke leveki aki e ha tautolu a motu, ka e mua atu ha tautolu a tau tagata. Kua hūhū atu foki ke he Lilifu Palemia, ko e heigoa mooli e haana tau manatu ne fakakite e ia ke he fonoaga ke he motu nā ko Hawaii. Ha i ai e tau lutulutu he atu Pasifika, ha ko e tau motu i fafo ka ne fai lagomatai mai. Ka e fakakite manatu ni ke he motu ko Amelika ha ko e fono ia, ko e fono tuai ni ke lata mo e tau fakafetuiaga he motu ko Amelika mo e tau atu motu he Pasifika. Ne fa taute, ko e kamataaga ha ia ke he hauaga ti pihia. Ka e ai la malolō lahi e taute mai, ka kitia e tautolu, kua leva foki ti iloa e Amelika mo e fakakite manatu foki a lautolu he tuga pehē kua tiaki noa e Pasifika. Ti ko e tau mena a lautolu ne taute ko e tuga pehē, kua ati mailoga e lautolu na ha ha i ai e aga fakamotu, po ke tau aga faka-Pasifika na, the island way ka hane, ti ko e fakakite manatu ia, ke tuga pehē, kua leva ti tiaki a mautolu e atu Pasifika. Kua lata tuai a mautolu ke fakalilifu a mautolu. Ai o la luga noa ni ka ha e tau mena ne tutupu. Ka ne mai, tuga ia a tautolu ka fakatai atu, ne fa fai lagomatai a tautolu ka, tuga ia ha tau Peace Corps, ha tautolu e gei mo e falu foki. Ka ne matutaki a lautolu ai hoko a tautolu ke he tau faamanatu vahā, ti tuga pehē ka ha kua. Ti ko e fakamanatuaga ia. Mo e pehē ki ai. Ko e fifine ne hau. Ko e Deputy Secretary ia. Ai tali au ke he fifine ia. Ti ai fifine nākai tali au ke he matakainaga po ke fifine ia. Ko e takitaki au. Ti pihia foki e Pasifika. Ai ko koe ke hau a koe ke ta mai he tala ha Patukou. Manako ke hau a Patukou ke ta mai e tala. Ai fakakite au e manatu ia. Mo e pehē foki, fēfē la ka fina atu e Ekepule haaku ke tui ki loto he Fono Ekepule ke fakamatala ke he tau takitaki he G20 ia? Mau pihia e haaku a tau vagahau. Ti fakamanatu age foki, 2006 ne fano e Ekepule. Fakatūtū noa ni e tau takitaki he kautū ke leo. Ke talafi e leo mo e President. Ti fakamatala ni ka ha e President ti fano. Ka ko e tau mena ia, ne puna mo e oti e tau mena ia ka. Ka e pehē, ha i ai e aga fakalilifu fakamolemole ke he tau takitaki Pasifika. Ai taute pihia. Ti ko e vagahau ia, po ke fakamatala ia, ke mailoga e lautolu. Fakalilifu a lautolu. Ha ko e tau tagata he Pasifika he ke fono ia, ko e takitaki he tau kautū. Tuga ne logona ki ai he faahi tapu kua mole e tau hikiaga he tau fakatokaaga fakapapahi he Fakatufono ke he puipuiaga he gagao Koviti-19. Kua maeke ai ke fakatutala mo e hukui tohi kupu he Fakatufono, mo e takitaki ulu fakatonu foki he faahi malolō tino ko Gaylene Tasmania ke fakamaama mai. Talahau mai a Gaylene Tasmania, nākai fai hatakiaga e Fakatufono ke nonofo puipui e tau tagata po ke tau pasese o mai ke he motu, kua uta kehe oti kamata he aho 27 he mahina ha Iuni. Tuga nei he iloa e tautolu, tali mai he aho 27 ia Iuni, kua fita e fakaaoga e tautolu e mena ne higoa ko e quarantine free travel. Ko e poakiaga ia, po ke hatakiaga ke nonofo puipui e tau tagata he tau kaina, ai tuai fai. Kua lagaki, kua leva tuai lagaki he tautolu a motu. Ka ko e fifiliaga ni mo e ataina he tagata ia, kaeke kua manako ni a ia ke nofo taha, po ke nofo ni ka kaina, nofo taha ni kaina, puipui ko e fiha e aho, ke mole e tau aho sivi ia he aho 1 mo e aho ke tolu aki, to o mai mai ki fafo. Ka ko lautolu tuga e tau tagata fenoga evaeva mai ke he motu, to uka lahi a lautolu ke nonofo pihia. Ha ko e mena ko e o mai ni ka ha taha e faahi tapu. Ti ko e tau hatakiaga ke he tau tagata oti ne o mai ke he motu, ka o atu a mutolu ke he tau fale koloa, po ke tau ko e heigoa ni ka ha tau fale tali fenoga, po ko fē ni ne fehagai a koe mo e tokologa foki falu tau tagata, ko e fakaaoga ni e pā gutu mo e pā ihu. Ka ko e pihia nonofo i fafo ai fakaaoga. Ti o mai ni ka ha ke siviaga. Ka e ai fai hatakiaga e Fakatufono, ne pehē ke nonofo puipui a mutolu he tau loto kaina ka hohoko mai. Ko e fifiliaga ni he tagata nei ia, ti ko e uta ni ka ha ke nei ke he tagata, ataina e tagata ke nofo kaina ka manako, ataina foki ni e tau tagata ne o mai, ke o viko ni tuga he fa mahani, ka manako foki. Ai fai hatakiaga puipui ka ha e faahi gahua malolō tino, pihia foki ni mo e Fakatufono, ha kua lagaki tuai, kua uta kehe tuai e hatakiaga ia he aho 27 ia Iuni he tau nei. Kua lata foki ke fai iloaaga hagaao ia ke he tau fakatokaaga ke he tau health orders, ko e tau poakiaga mai he faahi malolō tino. Nākai fai poakiaga ke lata mo e tau pasese liliu mai ke he motu. Ko e tau poakiaga nei fakamahino ni ma lautolu kua moua he gagao, po ke tau tagata tata atu ki a lautolu kua moua he gagao. Mailoga foki he faahi gahua, ha i ai e tau tagata ne o mai, ne liliu mai he tau motu kehe, ti nonofo a lautolu i kaina ke he lima e aho, po ke taha e faahi tapu, to liliu mai ke gahua. Ti ha i ai falu ne pehē ko e tau hatakiaga, po ke tau poakiaga mai he faahi gahua malolō tino. Ka e fakakite atu mo e aho nei, ko lautolu ni ne lauia ke he gagao, ne moua, ne kua fakamooli kua moua e gagao, mo lautolu ne fehagai tata mo e tagata ia he loto kaina, ka tuku atu mo ia he faahi gahua malolō tino e poakiaga tohi, ne pehē ko e health order, ke nonofo puipui ke 7 e aho, 7 ke 10 e aho. Ko lautolu ia ni ne kua tonuhia ke nonofo i kaina ke he tau puipuiaga ia, ti nākai lata ke o ke he gahuaaga. Ka ko e tau falu ne toe ne fifili ne lautolu ke nonofo i kaina, ko e ha lautolu a fifiliaga ni a ia, nākai ko e hatakiaga po ke poakiaga mai he faahi gahua. Ti kaeke kua fai tagata gahua ko e ne liu mai foou he tau motu kehe, ti nofo i kaina pehē ko e hatakiaga he faahi malolō tino, fakamolemole, nākai pihia, kaeke kua ai fai poakiaga kua tohi pauaki he ha mautolu a kau gahua mo e tuku age he tagata ia. Ti matutaki mai ke he faahi gahua kaeke kua nākai maama mitaki, neke o atu ka ha e tau tagata tautolu ti tukuaki mai e faahi gahua. Ai ko e poakiaga he faahi gahua, kaeke kua nākai fai tohi kua tuku atu pauaki he faahi gahua ke he tagata ia. Ko e mahina Oketopa he tau kua mole ne fakailoa ai he faahi malolō tino, toko 43 e tau tagata he motu ne kua moua ai he gagao cancer, tali mai he 2009. Kua malikiti hake e tau numela nei ke he 58 he tau nei. 15 e tau tagata ne kua kitia kua moua foou ke he tau faga gagao kehekehe, tali mai he tau kua mole. Pehē e Palemia foki, matakutaku lahi he logona e tau numela nei, mo e to gahua a ia mo e Iki Pule Faahi Malolō Tino ke fai tauteaga ki ai. Hanei e tau vala tala ia. Tali mai he tau 2009, kua fakamau ai e tau numela he tau tagata he motu kua moua ke he tau faga gagao cancer kehekehe, mo e kitia kua malikiti hake mai he tau kua mole. Hanei e takitaki he faahi puipui gagao he Faahi Malolō Tino ko Grizelda Mokoia ke fakamaama. Tokoluga e tau numela ke he gagao kenesa ke he huhu, ti mui mai ai e kenesa ke he prostate he tau mamatua taane, ti liga ko e prostate, liga ko e kenesa he manava foki he mogonei, pihia ni mo e kili, ka to fakamaopoopo mai ka ha e tau numela ia ha tautolu mai he ulu fakatonu he faahi gahua malolō tino. Kua logona foki he Palemia he magaaho nei e tau numela nei, mo e pehē a ia, matakutaku he logona, mailoga e tokogahoa he tau tagata he motu. Pehē a ia, kua lata ke iloa e tau numela nei, ka e amanaki lahi a ia ke gahua auloa mo e Iki Pule Faahi Malolō Tino, ke fai tauteaga ke he tau numela mo e gagao nei. Matakutaku ka ha e logona, ka e tau mena ia ne tuga ia ne fakagahua ki ai. Ka iloa, ka taha, te loga lahi a ia, ua nonofo ke hoko ma lima, puhala mai e tau mena nei. Ha ko e tau mena nei ka, ko e tuga pē ua toka ke mole hake taha, ka taha te, ha mena tote foki tautolu. Puhala mai loga, ka ko e tuga nei he tutala taua foki ti lahi e tupe mai he tau kua mole, ti ha i ai e tau mena nonofo ke hau ni au he tala taua mo ia foki ke he lautolu he he tau lagomatai ke lata mo e tau fua ifi ka, ti kua taute mai maveheaga mo Brisbane ke fakamooli ke lagomatai mai e lautolu taha masini, ke lata ia mo e ha tautolu a motu. Ka ko e vala mo e ha tautolu ke taute e kumikumiaga ke he tokaaga mo e tauteaga ke he koloa ia, ha ko e mena ia ko e mena pehē ka na tamai ni ka ha ti hau noa ni taha ka, na ha i ai e tau tagata ne kua pulotu mo e lotomatala ke he tau fakaholoaga ia. So ha i ai e tau mena ne gahua a lautolu ki ai, ke lata mo e tau lagomatai ia, ti falu ia tuga ne fakakite, ko e tau puhala ne kua mahafagi, ha i ai e falu maeke ke kumi tupe atu, e lagomatai mai, ka ko e tau fua ha tautolu, mo ia ha, ka tua tau mo e falanaki ke he tau ofisa taua, ke ua nonofo ke he tau mena pehē nei, hokotaki mai fakamafiti. Kumi e tau puhala ke lagomatai aki, tuga e fakakite mai, ti momoko foki ni he logona e tala ia. Ka e iloa ia, ne kua fakakite manatu foki e au. Tuga na au ha e takitaki. Kua lata ke o, tuga mena ka ke fakakite mau po ke sivi ka. Ti ka e ai pehē au hane gahua ki ai. Kua fita e mailoga. Ka ko e manako ke iloa, ko e tau koloa po ke tau mena fēfē ke lagomatai aki. Nākai ni ko e tului, ka e fakaoho foki au ke o mai ke sivi, ka e ua nonofo. Ke o mai la ha e mogo hagahaga kelea, ti moua, ti fakamooli mena ke pehē kua moua. Ka e amanaki fakalahi au ke gahua auloa mo e Iki Pule ka e higoa foki. Falu tau mena ke lagomatai ke he fekau lahi nei. Ko e falu tau fakaholoaga he mahina nei, ne kamata ai he faahi tapu kua mole, ti pihia foki ni e falu tau fakaholoaga ke sivi he tau mamatua fifine. Taki tuga nei ia he tau tau takitaha, ne fa mahani ka ha e faahi gahua malolō tino ke fakamanatu he mahina ha Oketopa. Pinktober, ko e mahina ne fakamanatu ai mo e taute e tau fakaholoaga ke lata mo e fakaohoohoaga he tau tagata ke o mai ke taute e ha lautolu a tau siviaga, ke lata ia mo e gagao kenesa. Fakamua, fakamahino ni a tautolu ka ha ke kenesa he huhu, ka ko e magaaho nei, kua putoia atu ai e tau gagao kenesa kehekehe ne kua maeke ha ke lauia e tau momoui malolō tino he tau tagata he ha tautolu a motu. So ko e mahina ha Oketopa ia, so ko e faahi tapu kua mole, Aho Tuloto, ne taute e fakaholoaga o hui, fakaohooho e tau magafaoa ka ke o mai ke fakatau o mo e fakamalolō aki foki ni e tau manamanatuaga he tau tagata ha tautolu a motu. Ke manamanatu atu ki a lautolu ne moua he gagao kenesa ke he magaaho nei, pihia foki ni mo lautolu e tau matakainaga ne kua momole atu ha ko e gagao kenesa, mo e fakaohooho ni ke lata mo e tau puipuiaga ka ke lata mo e tau momoui malolō tino he ha tautolu a tau tagata he motu, mo e ke taute ha lautolu a tau siviaga. So ke fakapiki atu ke he fakaholoaga o hui ke he Aho Tuloto, kua kamata foki e fakaholoaga sivi ke lata mo e tau mamatua fifine. Ti onoono fakamahino ke he atu tau 40 ki luga, ka e hafagi agaia ni ke lata mo lautolu i lalo hifo he 40 tau tau, kaeke kua logona e lautolu kua fai kehe, po ke nākai malolō lahi a lautolu a tau malolō tino mo e moua he tau gagao he tau mamatua fifine ke he magaaho nei. Pehē mai e tagata gahua hulu he faahi malolō tino ko Mele Mone, tali mai he kamata e tau fakaholoaga sivi he tau fifine he mahina nei, 30 e tau fifine kua sivi e ia, mai ia lautolu ia tokotaha kua amanaki ke fina atu ke he motu ko Niu Silani, ke kumi atu foki mo e tokoua e fifine, ka fakatali ke liu sivi foki he mahina ka hau to fai fifiliaga ki ai. Ko e tau fakaholoaga nei he faahi malolō tino ke o atu e tau tagata ke sivi, ha kua kitia e tokologa e tau numela tagata he motu kua moua ke he gagao cancer, ka e tote e puke tagata he motu. Ko e tau manatu fakaaue ni ke he tau tagata oti he motu ne kua kau fakalataha ke he fakaholoaga he Pinktober Walk for Health, he faahi tapu kua mole Aho Tuloto, mo e liu ni ke fakaohooho atu e tau mamatua fifine, ke hohoko mai ke taute ha tautolu a tau siviaga ke he mahina nei, pihia foki ni mo e tau mamatua taane ke he mahina ka hau ia Novema. Ko e mahina kua mole ne tuku fenoga atu e Lilifu Palemia ke he falu tau motu he lalolagi, ke lata mo e tau fonoaga lalahi. Kua maeke ai ke fakatutala mo ia, mo e talahau mai e ia e haana tau manatu ke he tau fonoaga ia ne kua fina atu e ia ki ai. Lahi e fiafia kua maeke ke liu ke fekitiaki foki tuga ni ia, ha ko e tau fenoga ke he kotofa gahua. Ti loga foki e tau mena ke fakatutala ki ai. Ka e mua atu ke he tau mitaki, mo e tau monuina ne moua mai, ha ko e tau fenoga ia. Ti tuga ni ne fai gahua ki ai mo e fakaopoopo ke he tau hokotaki ke lata mo e iloa fakalaulahi he ha tautolu a tau tagata ke he tau gahua. Ke he kotofa mo e tuaga, ha ko e tau fenoga ia. Ti loa e fenoga. Tuga ni kamata ki Honolulu, Hawaii, e fono he tau takitaki he atu Pasifika. Ti ko e fono nei, ko e fono lea tali mai he 2016, ko e nā mau e tau ti 2009. Lalafi atu ke he falu a tau fono. Tuga ni tau fono lalahi ke lata ia mo e hikihikiaga matagi ki motu Australia, ka e mui mai foki. E feleveia mo e tau matakainaga Niue ha tautolu. Tuga ni he magaaho ne nofo ke he kotofa. Mena mua ia matutaki atu mo e fai fita mo e tau fai fakatutalaaga foki. Mai he tau tau i tua, ka e mitaki kua feleveia mata, mo e fekitiaki, mo e moua e mailogaaga ha lautolu e tau tagata Niue ne nonofo i fafo mo e ha lautolu a motu mooli. Kua fakakite foki he Palemia e lilifu kua moua e ia ke he taha ui kua moua ai, ke hoko tino atu a ia ke he fakalilifuaga fakahiku ma e Patuiki Fifine Elisapeta ke ua. Ke he ha tautolu a ulu he motu ko e Patuiki Fifine ko Elisapeta ne toka he muiaga nei, ti moua mai foki e taha tohi ke lata mo e fakalataha atu foki ke he haana mauku, ti tuga ni e mahani uka lahi ke fakatutala mahani he lilifu he kotofa mo e ui ne kua moua, ti fakalataha atu nākai ni ke he tapuaga, ka e fina atu ke he fakaholoaga ti hoko atu foki ke he tanuaga. Ti lahi e matalahi, ha ko e mena tokofiha ni e motu ne moua e ui ia, ke lata mo e tauteaga ia, ha ko e mena laulahi ni oti ni he tapu fakamua. Ti lahi e lilifu mo e hokulo e kitiaaga. Ha ko e mena hoko atu nei ti fina atu mua ke fakafeleveia foki mo e magafaoa mo e Patuiki Foou i Buckingham Palace, to mumui mo e vala ia ke ua ke aho hake. Ti mafiti e fenoga. Oti ni ha ti liu heke he vakalele he liu mai mo e tau Australians. Ke lata ia mo e mouaaga he matahiku he fono lahi ki Brisbane. Ti pihia foki ni mo e fakatutala mo e tau Niue he motu ko Brisbane. Oti e tau fono ke he maaga na ko Brisbane i Australia, ti fina atu e Palemia mo e haana matakau ke he motu ko Filipaina. Fenoga atu ke he ADB, Asian Development Bank, ne toka ki Manila, Filipaina. Ti ua e fekau lalahi ia. Ko e tau fonoaga lagataha he tau mo e Asian Development Bank, ka e mua atu ke he ha tautolu fakavēaga kapitiga mo e motu ia ko Filipaina. Ti lahi foki e lilifu he tauteaga ia. Mo e mā foki ni, mo e fuafua kelea hoko atu ha kua tuku e lautolu ha e kapete kula mai he hū mai ki fafo he vakalele mo e tau kautau ne laini, ke lata mo e fenoga, ka e pihia ha lautolu a fakalilifu ke he takitaki he motu ti nākai ni ko e tauteaga ia, pihia foki ni he o atu foki ke he Palace, ke feleveia mo e President, mo e taute e fakamauaga ia. Ti pihia foki ni he oti e fenoga ke liliu mai. Ai pehē e fuluola, ka e tole he matalahi mo e kitia e tau tauteuteaga mena kau ia, kua maopoopo. Mo e ha lautolu a tau mua atu, mo e ha lautolu a tau tauteuteaga tino, mo e ha lautolu a fiafia, mo e nā, mo e tau puhala gahua ni ha lautolu. Ka ko e Asian Development Bank, to lahi foki mafola e tau fakatutalaga. Ko e magaaho he aho nei, ne matutaki ai e tau fakaholoaga huki booster he faahi malolō tino ke lata ia mo lautolu e tau tagata tū e 50 e tau tau ki luga, ko lautolu e tau fānau, ti pihia foki a lautolu e tau tagata gahua ke he faahi malolō tino, kua tū e tau 30 e tau tau. Maeke ai ke tutala mo e takitaki he faahi puipui gagao, ko Griselda Mokoia. Hanei a Losana Sioneholo mo e tau vala tala ia. Kamata he faahi tapu kua mole e tau fakaholoaga huki booster nei, mo e kua fakakatoatoa ai he magaaho he aho nei. He talahau mai he takitaki he tau fakaholoaga huki he faahi gahua malolō tino. Ke he ua faahi tapu kua mole ki tua, ne taute e tau fakaholoaga huki fakagata. Ke lata mo e, ko e booster ia, he atu tau 50 ki luga, he atu tau tau matakainaga oti he motu. Ko e aho nei, ko e fakamaopoopoaga ia ha ko lautolu ne kua nākai maeke ke taute ha lautolu a tau fakaholoaga huki ke he ua faahi tapu kua mole, mo e ha kua moua a lautolu he fulū, mo e falu a tau fānau foki. Ne kua nākai maopoopo ha lautolu a tau huki ke he laaga kua mole, putoia ai foki a lautolu ke he fakaholoaga huki ke he aho nei. Ko e to kamatamata foki ha lautolu ne kua taute, ti ko e atā lahi he aho nei ke taute ha lautolu a tau fakaholoaga. Ka ko e tau numela tagata ne kua fita he moua ha lautolu a tau huki ke he ua faahi tapu ia, ko e 416. Ko e 560 e atu tau 50 ki luga ne kua onoono a tautolu ki ai ke moua ha lautolu a tau fakaholoaga huki. Ka ko e katoatoa he tau tagata ne kua amaamanaki ke huki he laga nei, ko e 640. So ko e fakamaopoopo he aho nei, to kitia ko e heigoa e tau numela mo e tuaga ha tautolu a motu he magaaho nei ke lata mo e tau huki fakagata ia. Kua fakamaama mai foki e Griselda Mokoia e tuaga ki a lautolu kua moua ke he gagao Koviti-19, mo e tau magaaho ke moua ai e tau booster. So ko lautolu tau matakainaga ne kua fita ni he moua he gagao Koviti-19, to nākai moua e lautolu e tau huki fakagata nei ato mole e tolu e mahina, ti maeke mo ia ke moua ha lautolu tau huki puipui foki kaeke kua manako a lautolu ke huki. Ko e magaaho he aho nei, ne hoko mai ai taha vakalele he kautaha vakalele Air New Zealand, kua nō pauaki ke ta mai ai e tau koloa felesi he motu ko Niue ne kua leva e toka atu ke he motu nā i Niu Silani. Kua matutaki mai foki e taha mau koloa, ko ia ko e taha ekepule motu lilifu ko Stanley Kalauni, ke he faahi fakapuloa, ke ui mai haana tau fakaaue, ha ko e tau gahua mo e tau lagomatai he faahi fakapuloa, ke hūhū e tau hūhū he tau mahina e kua mole, ati maeke ai ke fai tauteaga ke he tau koloa felesi he tau mau koloa ha Niue ne kua leva e toka ki Niu Silani. Hanei e tau vala tala ia. Ko e tau lekua ke he tau koloa felesi kua nākai fata mai he vakalele Air New Zealand, kua leva he togi mo e kono e tau mau koloa he motu. Ko e mena ia, kua pehē a Stan Kalauni, pete ni he loa e tau magaaho kua fakatali ke he fakatufono ke fai tauteaga ke he tau lekua nei, ka e kua fakaaue, kua fai vakalele kua hau pauaki he magaaho he aho nei ke ta mai oti e tau koloa felesi ha Niue. Mailoga foki e BCN News, ko e falu he tau koloa felesi ne nākai hoko mai he vakalele he faahi tapu kua mole, ko e tau koloa ma e faahi gahua malolō tino. Ko e mahina kua mole ne pehē mai e takitaki he tau koloa felesi he kautaha Air New Zealand ko Alex Larson, kua lekua ke he tau felesi ki Niue, ha ko e taha ni e vakalele he taha e faahi tapu. Ka e gahua a lautolu mo e tau mau koloa, ke moua taha puhala ke holo mitaki e tau utaaga he tau koloa felesi he tau magaaho i mua. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala tutupu he afiafi nei, pete ni he tō e uha mo e havili ai he aho Faiumu kua mole, ka e mau e tau taofi he tau tagata he maaga ko Avatele Oneonepata ke fakahoko ha lautolu a aho fakatātā. Ko e aho fakatātā fakamua foki a nei, tali mai he mahina ha Iuni he tau nei, ne kua maeke ai ke fakahoko, mo e o atu ai e tokologa e tau tagata ke kau fakalataha ki ai. Kua fai magaaho foki, he nākai fa kitia e tau tagata fenoga evaeva ke he tau aho fakatātā, ka e fulufuluola, he kua liu ke kitia e tau mata foou ia ke he aho fakatātā he maaga ko Avatele. Tokologa e tau lilifu kua fakalataha atu mo e tau tagata fenoga evaeva, kua kitia foki ke he aho. Pete ni e tō e uha, ka e hoko atu a lautolu ke he aho he maaga ko Avatele. Kua fakamatala foki lilifu hukui he fakatufono ha Ausetalia ko lilifu ko Louise Ellerton ke he tau koloa kua lagomatai he fakatufono Ausetalia ke lata mo e matakau talatalai he maaga. Kua fiafia a ia ke kitia mo e ono mata ke he tau koloa talatalai, kua moua mai he tau lagomatai ia. Loga mo e fulufuluola he tau koloa he fonua kua fakatātā ai, kitia foki e tau fua loga. Kua puhala atu foki e tau manatu fakaaue he ekepule maaga ko Vakanofiti ke he fakatufono, mo e tau ole ma e maaga ke he fakatufono. Ua tau kua mole, ne tū ai ke he kotofaaga nei. Ha ha i ai e gahua, kua gahua a tautolu ki ai ke he fale nā i Liolau. Nākai la maopoopo ia. Ka kua tata foki e tau magaaho, ke fakaoti ai e tau malolō. Gahua ke he hala tahi. Hanā kua kitia tuai e tautolu he magaaho nei. Kua hoko mai tuai ki luga, he puhala tū. Ka e nākai la maopoopo mitaki. Ha ha i ai e tau valavala ne toe agaia. Ke fakaotioti e tautolu. Ole atu ma fakatufono he aho. Fakateliga mai. Kaeke kua tukituki atu e. Kua tau fanei ke he tau gutuhala ha mutolu. Fakalataha atu e ekepule ko e lilifu ko Crossley Tatui, ke hukui e fakatufono ke he aho. Fakaaue ma matua ekepule he maaga ha ko e ha tautolu a fakafetuiaga, ke o mai he puhala. Ko e puhala nei a kua tonu e hako ke fakaholo aki e tau gahua, ke tumau e fakatutala fakatagata a tautolu, ke moua e maamaaga he tau tau. Temotemoai e tau koloa he kautū, ka e ha ha i ai ni e tau puhala, ni e tau kitia kua haga mitaki. Ke fakaigati ha tautolu a tau maaga, ma e tau tagata foki he motu. Mua atu ke he magahala kua liu ati hake ha tautolu a motu, ha ko e gagao ne kua matematekelea ke he molea e ua e tau tau. Liogi ki mua he Atua ke fakatumau haana fakamonuinaaga ki luga he ha tautolu a tau laliaga. Ko e tau gahua o atu a tautolu ki mua, kua matutaki ni e Fakatufono ke gahua fakalataha mo e tau hukui ha mutolu ki loto he Fakatufono. Ko e aho fakatātā he motu kua amanaki atu ki ai ke he aho Faiumu he faahi tapu nei ki Paliati. Tō taha e fulufuluola mo e monuina foki e aho fakatātā he maaga ko Avatele. Amanaki atu ke he aho fakatātā he maaga ko Mutalau he faahi tapu i tua, ka ko e aho fakatātā he motu ki Paliati he aho Faiumu he faahi tapu nei, amanaki ke kitia foki ki ai. Ka pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Ui tuku atu tau ui fakamonuina ke he afiafi, nonofo ā mo e monuina e pō.